हरे राम हरे रामा, रामा रामा हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण, कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे रामा, रामा रामा हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण, कृष्ण कृष्ण हरे हरे। बापड़ा पौधा तो तावड़ा माने बळ-बळ हैंग किलमिलीज गा। हमके ओ मेह कांई ठा कठीने गयो लंबो, जको कोई आवे न कोई अवड़े। बाट जो-जो, जो-जो धापगा ने मेह पावणा तो आवे ही कोनी, कांई ठा कठीने गया लंबा। हमें एड़ा तावड़ा माने पौधां ने बापड़ां ने बराबर पाणी मिले जणे वे। अने पाणी पावे कांई, टूंटियां माने पाणी बराबर आवे कोनी। पाणी आळा 10 दिनां माने एक दिन पाणी खोले, जको घरां री नीठा-नीठ हजे, तो पौधां माने कांई घालो। मम्मी जी। हाँ बीनणी, कांई केवो? मम्मी जी, वो बहूसा रो फोन आयो हो, आप बात करण रो केयो। किया, बडी हाऊजी, धोळे माथा आळी? हाँ, ब्यांरो इज फोन आयो के थारे हाऊजी हूं बात करूं, जको फोन कटगो तो मैं पाछो लगान देऊं आपने, बात करो। इण धोळे माथा आळी ने तीखा तावड़ा माने ही जक नी है। कांई ठा कांई कै है, एड़ा तावड़ा माने पड़ी तो नी रेवे। हेलो, हाँ भाभी सा, राम राम। राम राम, राम राम। कांई करो बीनणी? की कोनी भाभी सा, ओ पौधड़ियां ने पाणी पावती। तावड़ो घणो पड़े, जको बापड़ा पौधड़िया हैंग बळगा, जको मैं केयो थोड़ो-थोड़ो तो पाणी घालूं। घणो तो हमें कठूं घालूं, आपणे खुद रे पाणी बराबर कोनी आवे, खुद रे पीवण ने कोनी, तो यांने कांई पावां। थोड़ो घणो मैं केयो घालूं, जको मेह आए जित्ते तो बापड़ा जीवता रेई। इण मेह रे तो कांई ठा कांई बळियो, कोई आवे न कोई करे। हाँ, मेह रो तो हमके की ठा कोनी। मिनख तो केवे काळ पड़ी, ने हमें कांई ठा, सांवरियो जाणे। ओ असाढ़ ही लागण आळो है ने हाली तक तो मेह आयो कोनी। केवे के असाढ़ में तो अभागियां रे मेह बरे। अपे तो अभागिया ही कोनी। हाँ, अपणे तो असाढ़ में ही मेह को आवे नी। हाँ भाभी सा, आगे तो हमें सांवरिया ने ठा है, काळ पड़ी के मेह बरी, कांई ठा। कांई केता आप, की काम हो कांई? काम तो हमें की कोनी बीनणी, ने म्हारे बैठी-बैठी टाइम पास होवतो कोनी, जको मैं केयो फोन करन बीनणी ने बुलाऊं। जको आवो कनी, थोड़ी देर हताई करां। हमें उनाळा रो आड़ो मोटो दिन कोई बदे न कोई करे। थोड़ी देर टाइम पास करां ने एक-दो भगवान रा भजन करां ने जको टाइम पास हो जाई। हाँ, भजन तो की कोनी, भगवान रा कर देवां ने भजन तो करणा ही चाहिजे। ए भजन ही साथे हाली, दूजो कांई हाली, थारी-म्हारी करियां हूं तो पार पड़े कोनी, थारी-म्हारी करां तो नरक जावां। आऊं भाभी सा, थोड़ो पौधां ने पाणी पा दूं, अने पछे आऊं उठीने। चा पीन इज आऊं के चा थे पावो? हमें बीनणी, थे ही चा रो आछो ही होच करियो। थाने घरे बुलाऊं तो चा नी पाऊं कांई, चा-नाश्ता हैंग करा देऊं, आवो तो हरी थे। ठीक है भाभी सा, आऊं जणे। लो बीनणी, मैं तो हमें थोड़ी जेज भाभी सा हामी जाऊं, थोड़ी जेज हताई कर आऊं ने भगवान रा भजन कर आऊं ने शाम तक पाछी आऊं। यां पौधां में पाणी थे घाल दीजो। ठीक है मम्मी जी, पाणी तो मैं घाल देऊं, ने यां केती मैं कि शाम रे टाइम कांई सब्जी बणाऊं? हमें बीनणी, सब्जी रो कांई पूछो, सब्जी तो थारे मन वे जकी बणा दीजो कोनी। मन वे जकी हमें कांई सब्जी बणाऊं, घर में हरी सब्जी तो की है कोनी, है जकी हैंग हूकी सब्जी इज है। हरी सब्जी तो हमें कांई लेवां बीनणी, सब्जी रे भाव चढ़िया है आसमान। इतनी मूंगी सब्जी हुई है कि कांई खावां ने कांई नी खावां। अने ऊपर ओ मेह ही नी बरे लंबो, मेह बरतो वे तो चौमासा में तो खेतां में हाग घणा ही वे। पण मेह हाली बरियो कोनी। हमें जकी राबोड़ी-बड़ियां है, जकी घर में की न की बणा दो दाळ-खाटा ने वा खा-खून पेट भरणो है, दूजो कांई करणो। ठीक है, जणे दाळ-बाटियां बणा देऊं और कांई बणाऊं? हाँ तो चूरमो ही बणा दूं? हाँ, बणा दीजो कनी चूरमो, घरे घी तो घणो ही पड़ियो है, चूरमो बणा दीजो बढ़िया ने कांई केती दाळ-बाटियां कर दीजो, मैं तो शाम तक आऊंला। ठीक है जणे, मैं जाऊं। लिरावो काकी सा, पाणी अरोग लिरावो। नी बीनणी, मैं तो पाणी पीन आई। अबे पीन आया तो भळे पी लो कनी, एड़ो तावड़ो पड़े, पाणी तो पियो और नी पियो बराबर ही है, भळे पी लो। वा जणे देवो बीनणी, एक गुटको भर दूं वा। लो मैं तो पी लियो, आप पी लो भाभी सा, ने बीनणी थे ही हैंग पाणी पी लो। कांई है बीनणी, ओ राकेश खुद आळी लुगाई ने छोड़न दूजी लुगाई ने घर में कींकर घाल दी? मरो लंबा, ओ राकेश भळे बिचे कठे आयो? थे तो केता हा नी भजन करां। हमें भजन तो करणा इज है नी। मैं एक नवी बात हुणी मैं कि राकेश खुद आळी लुगाई ने छोड़ दी ने दूजी लुगाई ने लेन आगो। जणे मैं केयो बीनणी ने हैंग बात रो ठा होई, जणे ही थाने बुलाया हूं। भजन तो हमें करणा इज है, पैली बात तो बताओ, पछे भजन कर देवां। अरे, इण बात रो तो मने पैली ही ठा हो कि भाभी सा की न की बातां लेवण वास्ते इज मने बुलावे है, भजन रो तो ई नाम है। लो बीनणी, मैं तो पाणी पी लियो, लोटो ले जाओ। हाँ सा, दिरावो। लो, हमें बताओ कनी काकी सा, राकेश जी आलो काई मामलो है? मामलो तो हमें बिया रे घरा ने ठा है, मने हमें काई ठा? थे हुणी ज्यूं मैं ही बात हुणी उड़ती उड़ती। बीनणी, मैं तो बात उड़ती उड़ती हुणी, पण थे तो बात पूरी पूरी हुणी। अपारे गांव में की बात वे, थने ठा नी रेवे, एड़ो तो हो ही नी सके। थने तो बात री एक एक पाई पाई ठा है। हमें भाभी सा, आपरे ज्यां कहणो वे ज्यां कहो, पण जेड़ी बात आपने ठा है, बेड़ी मने ही ठा है। मैं इयां हुणी कि लुगाई ने छोड़ दी न, दूजी लुगाई लेन आगो न, छोरी ने खुद रे खने इज राखी न, एड़ी बात मैं ही हुणी। हाँ, वो तो मने ही ठा है, पण इयां कहवे है नी कि छोरी बैंक में जन्मी न, जण धणी छोड़ दी न, कि आ लुगाई तो गेली है, जण बैंक में टाबर होयो न, नीतर आज दिन तक किनी बैंक में टाबर होयो काई? हमें भाभी सा ओ, आ दुनिया तो दो मुंडा री बोगी है, अठीने बोल जावे न उठीने बोल जावे। दुनिया रे माथे तो भरोसो कोई करीजे न कोई बात न। मैं तो खुद ही हुणी हूँ के इन धणी रे कठी दूजी जगह चक्कर है। जको गेला न गूंगा न ए तो है बावना है और की कोनी। लुगाई तो हाव हाजी हुरी है, जणे तो टाबर ही होयो है, अन बापड़ी पूरो घर लेन बेवे, घर रो इतो धंधो करे। ओ तो इन धणी री दाढ़ रे मांन कालो हो, जको बानो बनान बापड़ी ने छोड़ी न वा दूजो की कोनी। ओ भाई, जण उन राकेश रे काई दूजी जगह चक्कर चलतो इयां? तो पछे, चक्कर चलतो जणी तो लुगाई ने बापड़ी ने छोड़ी। लुगाई बापड़ी री काई गलती? बैंक में टाबर होगो तो होगो, टाबर वे जण काई ठा पड़े। हाँ, बा तो बात सही है, किनी किनी तो इत्ती पीड़ा आवे, किनी तो इत्ती पीड़ा आवे ही कोनी, एकदम ही टाबर हो जावे। जको बापड़ी लुगाई हमें काई करे, होगो तो होगो। टाबर बैंक में होगो जण कोई लुगाई ने छोड़ देवे? हमें आजकल तो कलयुग रे मिनखां रा हिया फूटोड़ा है, बैंक में टाबर होगो जण कोई लुगाई ने छोड़ देवे? ओ तो सरासर अन्याय है बापड़ी लुगाई रे हाथे। लुगाई तो बापड़ी अनपढ़ गंवार है, की हमजे ही है कोनी। अन ओ धणी तो है एक नंबर रो चंट चालाक, अन दूजी जगह चक्कर ही चले। जको दूजी लुगाई चक्कर मांन खुद आली लुगाई ने छोड़ दी, छोरी ने खुद रे खने राख दी। अन बापड़ी ने एकली ने पीर काढ़ी। छोरी ने तो राखे क्यों कोनी, छोरी ने राखी तो छोरी काल मोटी होई, कठी परणाई तो हामी रुपया लेवै। आजकल तो छोरियां 5-5 अन 10-10 अन 15-15 लाख रुपया हामी मिले। जण राखे क्यों कोनी? छोरी तो के म्हारी है। थारी कठूं आई? पैदा तो बा करी, बापड़ी पीड़ा तो बा खाई। भाई ओ, इन कलयुग रे मायने कांठा काई काई हुणण ने मिली। मने तो इयां ठा नी पड़े कि बैंक रे मायने टाबर होयो किकर। उने टाबर होनो जण बा बैंक में किन वास्ते गी, बैंक में काई काम हो उने? हमें भाभी सा, टाबर होनो तो की ठा पड़े कोनी, बापड़ी थोड़ो थोड़ो पेट तो दुखतो हो के, मीठो मीठो दुखतो पेट, पण बापड़ी की ठा पड़ियो कोनी, पहली बार टाबर होनो जको की तो नॉलेज हो कोनी। ओ, वो तो सही है भाई, पहली बार टाबर वे नी तो ठा नी पड़े, पण बा बैंक में किन वास्ते गी? हमें भाभी सा, आप ही कानां रे मांन कवा लेवो। बैंक में मिनख किन वास्ते जावे? पया लेवण जावे, और कोई नाचण वास्ते तो बैंक में जावे कोनी। लो बा, थे ही आजकल म्हारी बातां कड़ी पकड़ो। नाचण वास्ते तो बैंक में नी जावे, आ बात तो मने ही ठा है, पण पया लेवण वास्ते बा किन वास्ते गी? घर में बले कोई दूजो हो ही कोनी? पया लावणा होता तो धणी ने कह देती, धणी ल्यावतो। हमें धणी भला करता तो चाहिजतो ही काई, धणी तो बाडी आंगली माथे को मूते नी, एड़ो है कमीण। हमें भाभी सा ओ, मैं तो इत्ती बात हुणी हूँ कि धणी रे कठी दूजी जगह चक्कर चले है। चक्कर अपन ब्याव हूं पहली चलतो हो। ब्याव हूं पहली ओ कठी छोरी चक्कर मांन पड़योड़ो हो, न पछे घरा के ब्याव करो, ब्याव करो, न एका एक बेटो घरा रे, जको ब्याव नो कोड हो, परणावणो बेटा ने, जको बेटा ने के परणावो, परणावो, न ओ ई घरा रे कहणा मांन आन परणीज गो। अन पछे अपारी आ छोरी है तो लाण गेली तो कोनी है, पण अनपढ़ है ओ, पढ़ी लिखी है कोनी। हमें आजकाल री छोरियां पढ़ी लिखी वे, जकी होशियार वे, चंट वे, अन आ तो बापड़ी पढ़ी कोनी, स्कूल री लारू निकली कोनी कदी जिंदगी मायने। घरे बापड़ी खनो घुना चराया न, भैंया रा पोटा नंखाया न, गायां रा पोटा नंखाया न, कोरो धंधो करायो, जको बापड़ी रो जीव धंधा रे मायने ही छे। घर रो काम आवे जण तो बढ़िया ही छे नी, बापड़ी घर रो काम कितो करे, पूरा घर ने लेन बेवे। हाँ, वो तो सही है, काम ही घर रो आवणो चाहिजे, पण आजकल तो मिनख पढ़ाई ने देखे ओ, होशियार मिनख वे जका री वैल्यू है। हमें एड़े अनपढ़ गंवार अन भोला मिनखां ने कोई गिणे है कोनी। जणो इने ही धणी गिणतो कोनी नी। पछे हमें इयां है कि ब्याह होयो जण लुगाई खने जावतो ही हो, अन पछे छोरी होगी न। जण पछे छोरी तो पैदा कर दी न, हमें के लुगाई गेली है, छोड़ दी न। जण ओ धणी आछो है नी भाई, हैं? जण पहली होच्यो कोनी, पहली छोड़ देणी ही बापड़ी ने। पहली तो छोड़ी कोनी न, पछे पेट में पड़गी छोरी न, छोरी होगी न, हमें जको के कि इने तो बैंक मांन छोरी होगी, जको म्हारो मिनखां रे मांन आ तो भूंडो लगा दियो न। पूरा गांव मांन आ बात फैलगी कि राकेश री बहू रे बैंक में टाबर होयो, बैंक में टाबर होयो। जको के एड़ी लुगाई म्हारे तो नी छे, जको गेली लुगाई। ओ भाई, जणे तो हाची करी न बापड़ी रे मायने, बैंक में होगो तो होगो, हमें उने कोई हारे री बात ही? मैं तो हुणियो कि आ ई बापड़ी लुगाई दुखियारी है ओ, बापड़ी फैमिन में जावती न, फैमिन में जा जान हफ्ता रा थोड़ा थोड़ा पैसा भेला करिया, जको बैंक रे मां 4-5 हजार रुपया के हा, जको के बैंक में कढ़ावण गी न उठी टाबर होगो। जणो पछे आपने ठा तो है बात रो, जण मने किन वास्ते बुलाई, के भजन करो, अन अठे आन गांगत हरू कर दी मिनखां री। अरे, यां तो मने ठा ही छे ओ, पण मैं क्यो पूरी बात बींदणी ठा होई, जण थाने बुलाया पूछण वास्ते। तो पछे मने ही तो आ ई तो बात ठा है के बापड़ी फैमिन में जावती न, 4-5 हजार रुपया खाते रे मांन भेला होयोड़ा हा न, पछे हाऊ होरो के तलता घणा, ठोके बापड़ी, कदी हाऊ ठोके, कदी होरो ठोके, कदी धणी ठोके, कदी नणदां ठोके, बापड़ी आ तो मार खा खान होयोड़ी चित बगनी। ओ भाई, जणे तो बापड़ी रे हाथे अच्छो अत्याचार करे नी ओ है घर। तो पछे बापड़ी रे हाथे घणो ही अत्याचार करे न, इन खाता रे माने 5 एक हजार भेला हा जको ई घरां ने हालता हा। आए दिन केतो, जा थारा खाता मूं पया कढा अन ला, किराणो लावणो, घर में किराणो कोनी, खावां कांई। अन बापड़ी हैंग दिन घर रो धंधो करे तो ही के रोट धान घणो खावे अन काम नी करे। जको जा थारा पया ला, थारा पया ला। जको बापड़ी रे हाथे तो कोई गियो कोनी, एकली कांटा बस में बैठ'र बैंक गी। अन बैंक रे मांय उठे लैण मांय लागोड़ी ऊभी ही, जको उठे ही के एकदम पेट दूखणो हरू होयो अन उठे ही टाबर होगो। पछे बैंक वाळा के एम्बुलेंस बुलाई, एम्बुलेंस में घाल हॉस्पिटल ले गया अन पछे उठे 2 दिन राखी न पछे के मां न बा छोरी तो हवली छी न उठूं छुट्टी दे दी न घरे गी न दो-एक महीना घरे रही न पछे वो धणी छोड़ी है काळा मूंडा रो। ओ भाई, घरे आया पछे 2 महीना भलां घरे रही कांई बीनणी? तो पछे, घरे 2 महीना रही छी। बापड़ी बैंक मूं के 5000 कढान लाई खुद री मेहनत रा न बे ई घरे हैंग खा गा न, इने तो बापड़ी ने जापा री हुआवड़ ही कोनी खवाड़ी। भाई, एड़ा कांई है ओ रांड रा घर रा, काळा मूंडा रा, काळा लोही रा। हमें इण कलयुग रे मांय मिनकां ने थे देखता ही जाओ, मिनक तो रोज रोज नित रा कलर बदले, वो कीड़ो कांटी बदले जियां। इतना कलर तो बापड़ो कीड़ो कांटी कोनी बदले, जितना इण दुनिया रा मिनक बदले। जणे तो बापड़ी ने आछी छोड़ी हो, छोरी ने ले ली, न हमें एकली ने पीर मेल दी, न हमें बा बापड़ी कांई करी? पाछी दूजी जगह पनीज जावे तो बढ़िया है। ओ ही नी तो ही पनीज गो दूजी वार, तो बा ही बापड़ी दूजो घर कर ले तो होरी होई। नीतर मां बाप तो किताक दिनां रा है, पछे भाई भोजाई थोड़ी रोटियां घाली। हां भाई, यो सही बात है, वो तो काळा मूंडा रो दूजो पनीज गो, तो इने ही इण रा मां बाप पना दे बापड़ी ने तो होरी होई। गेली तो बापड़ी कोई है न कोई बात, ओ धणी हावी नाटक करिया न, घणी बापड़ी समझदार है न, घर रो काम धंधो घणी करे, आया गया री इज्जत घणी करे। पण एक बात है, एक लाण पढ़ियोड़ी कोनी, अणपढ़ है, दूजो तो इण मांय कीं कमी कोनी। एक तरिया हूं तो बापड़ी ने छोड़ दी तो बढ़िया होयो, केवता के घरे ही ठोकता घणी बापड़ी ने, काम ही घणी कराता न बराबर रोटी देवता कोनी। हमें पीरे रे खने लाण बैठी है, धाप न धान तो खावे, अन पीरे कठी दूजी जगह परणाई तो ही बापड़ी री कठी बढ़िया रिश्तो देखे है तो होरी होई लाण। हां, सही बात है भाई, अठे मार खावती जिण बिचे तो आगी छूटी न वा। लो, हमें राकेश यार, भूंडियां तो घणी कर दी, न हमें भगवान रो एक भजन गा लो। तो म्हारो अठे आयोड़ो ही सार्थक हो जाई। हां, गावो कानी, भजन तो गावणो ही चाहिजे, लो हरू करो थे। तो पछे भजन तो गावो कोनी न हावी मिनखां रो मेल धोवो बैठा बैठा। बोलिए श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय हो, श्री राधिका मात की जय हो। छोटी छोटी गैया, छोटे छोटे ग्वाल, छोटी छोटी गैया, छोटे छोटे ग्वाल, छोटो सो मेरो मदन गोपाल हरे, छोटो सो मेरो मदन गोपाल। छोटी छोटी गैया, छोटे छोटे ग्वाल, छोटी छोटी गैया, छोटे छोटे ग्वाल, छोटो सो मेरो मदन गोपाल हरि, छोटो सो मेरो मदन गोपाल। काली काली गैया गोरे गोरे ग्वाल, काली काली गैया गोरे गोरे ग्वाल, श्याम वरण मेरो मदन गोपाल हरि, श्याम वरण मेरो मदन गोपाल। छोटी छोटी गैया छोटे छोटे ग्वाल, छोटो सो मेरो मदन गोपाल हरि, छोटो सो मेरो मदन गोपाल। आगे आगे गैया पीछे पीछे ग्वाल, आगे आगे गैया पीछे पीछे ग्वाल, बीच में मेरो मदन गोपाल हरि, बीच में मेरो मदन गोपाल। छोटी छोटी गैया छोटे छोटे ग्वाल, छोटो सो मेरो मदन गोपाल हरि, छोटो सो मेरो मदन गोपाल। घास खावे गैया दूध पी। छोटी छोटी गैया, छोटे छोटे ग्वाल, छोटो सो मेरो मदन गोपाल हरि, छोटो सो मेरो मदन गोपाल। छोटी छोटी गैया, छोटे छोटे ग्वाल, छोटी छोटी गैया, छोटे छोटे ग्वाल, छोटो सो मेरो मदन गोपाल हरि, छोटो सो मेरो मदन गोपाल। बोलो श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय हो, जय हो श्री गुरुदेव भगवान की जय हो, जय हो श्री वृंदावन अधीश्वरी री जय हो। लो सा, मिनकां री इती भूंडियां कर दी, भूंडियां करया पछे एक भजन गा लियो जको वा न्याल होया आगे। आज पूनम ही है, पूनम रे दिन भगवान रो भजन तो होयो। हां, भूंडियां कर करा न पूनम रे दिन सांवरिया रो नाम ले लियो जको वा पाप को लागे नी। हमें पाप लागे न अपे कोई एड़ी भूंडियां कोनी करी, अपे तो बात करी ही क बापड़ी लुगाई साथे अत्याचार होयो, और कीं कोनी ने। तो कीं कोनी, भगवान रो भजन गा लियो न आज पूनम है, पूनम रे दिन भगवान रो भजन तो होगो। राम राम सा, आप सबां ने म्हारो वीडियो पसंद आयो है तो वीडियो ने लाइक कर दीजो सा, अन वीडियो ने शेयर भी करजो, और म्हारे चैनल माथे नवा हो तो म्हारे चैनल ने सब्सक्राइब भी जरूर करजो सा। जय श्री कृष्णा।